มากั๋นหลายเต๋อ ตึงเจ๊าตึงแลง ก็โดยเหตุว่าได้ฮับมอบหมายถวายเวลานะ ตุ๊ลุงนี่ อันเป๋นคนตี้ว่าอู้ง่ายนะ แต่ว่ากำอู้กำจ๋าตี้ว่าอันมันก็บ่อัน กิ๋นอกกิ๋นใจ๋เหมือนอัน อาจ๋ารย์พระครูละนะ ตุ๊ลุงก็เก็บหั้นน้อยนี่น้อย เอาเล่า ธรรมของเอกอะ อันนั้นก็อดโทษธรรมฟังกั๋นไปเนาะ ศรัทธา วันนี้ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุเนอ ตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะภาคภาษายองนี่ ติดไปหาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ตึงหอตึงเฮือน ตึงบ้านตึงจองนะ บางคนก็ก่ำลังกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกั๋น กิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงกั๋น ข้าวเผาอะนะ ภาษายองว่ากิ๋นข้าวเผา กิ๋นข้าวแลงนี่นะ กิ๋นกั๋นน้ำก่อนนี่ โอ้ คนว่าครอบครัวใหญ่เนาะ มากิ๋นตึงลูกตึงป้อตึงแม่ กิ๋นกั๋นเป๋นโก๊ะข้าวนะ เดี๋ยวนี้ โอ้ จำเตยกับป้อแม่กิ๋นในสองคน ลูกยังมาเตอ เขาไปหลิ้นบอลน่ะ เต็มต่อปุ้น ไปเตะมุกบอลบ่อยาก ขอบคุณตังสถานีวิทยุเนาะ แม่ขะจาน โมเดิร์นเรดิโอ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายเนอะ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงค์ พรหมมินทร์เนอะ อันนี้เปิ้นก็หันความสำคัญ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นมากำแลง วันจันทร์วันอังคารก็ตุ๊ปี พระครูปลัดณัฐพงษ์ กับน้องไนท์เนาะ โอ้ ก็ตุ๊ลุงก็ติดต๋ามฟังอะนะ แล้วก็ถ้าวันพุธวันพฤหัส วันพุธนี่จันทร์อังคารเนาะ จันทร์อังคารตุ๊ปีนัดเปิ้นมา วันพุธก็เป๋นรายการตุ๊ลุงโดยตรง อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒน์เปิ้นมอบหมายถวายเวลา หื้อมาซุบจับทุกวันพุธนี่นะ กำแลงเนี่ย ก็เลยว่าถ้าเวลาวันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์นี่ก็เมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระครูปริยัติชัยวัฒน์เนอะ เปิ้นก็จะมาเข้ารายการเนาะ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนี่กะนะ สลับสับเปลี่ยนกั๋นไป ศรัทธา เผยแผ่ธรรมกั๋นไปเนาะ กิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวแลง บางคนก็เอาเข้าไปเตินบุละนะ เตินก็คือโฮคอมอะ ฮู้จักอะหลวง โฮคอมอะ ก็ตั้งระเบงกั๋น เดี๋ยวนี้ก็อากาศก็ปอฮ้ายปอดี จะว่าหนาวก็บ่หนาวเนอะหลวงเนอะ เอาหมอกปอฮ้ายปอดี มื้อเจ๊านี่อุ่นอยู่นี่ ตุ๊ลุงอยู่ในห้องส่งเลยนะ อุ่นอยู่เฮ้ย ก๋านออกไปตางนอกคือลมหิวนะหมอ ฮู้จักอะหลวง ลมหิวอะ เปิ้นว่าลมโชยบ่ ลมพัดอ่อนๆ นี่นะ ก็มอกปอนะ ก๋านเฮากวาด ออกกำลังกวาด ออกกำลังแขนเนาะ อยู่ศาลามากวาดต๋ามลานวัดก้ามจังก้านนี่ มันก็อบอุ่นมาหรอเนาะ ออกกำลังน่ะ เฮาก็ได้ออกกำลังกาย โดยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ เฮาได้ออกกำลังกาย กิ๋นนอน กิ๋นนอน ดาว โอ้ เจิมตุ้ย มันหมู่ต่อนะ เนาะ กิ๋นแล้วก็เยะก๋านเนี่ยนะ แล้วก็สถานีวิทยุนะ วัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งก็โซนใต้นี่ก็ฟังกั๋นไปเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ไปเถิงปุ้นนะก้า หลายแก้วดอยแดน ได้ยิน ป้อดุลเขา ป้อดุลก็โทรมา ว.13 มา เจ้า โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ได้ 40 ปลายกั๋นนะตุ๊นะ ยังก็เก้าอี้พวกกะดอยนางแก้ว โอ้โธ่ ศรัทธาแก่กล้า ก็ไปฮอมกั๋นตี้บ้านป้อดุลนะ ตี้บ้านตองฟ้ายดอยแดนนะ ตำบลศรัทธาแก่กล้า ตังแม่จันเลิศใสเขาแถมเนาะ ได้เวล่ำเวลาก็ตุ๊ลุงประกาศหื้อก็ได้เนอะ ประกาศหื้อก็ได้ เอา มาปะกั๋นวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์เนาะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วยลงเอ้ย วันนี้ก็เป๋นวันตี้ 25 วันคริสต์มาสเนอะวันนี้นะ แล้วก็เป๋นวันเสาร์ตวยนะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย แฮมบ่กี่วันนะ 4-5 วันนี่ก็เดือนธันวา ของปี๋ 64 ก็จะเส้งไป จะหมดไปเนาะ เดือนใหม่ก็จะเข้ามาแถม ปี๋ใหม่ก็จะเข้ามาแถม เอี้ย วันเวลานี่มันล่วงเลยผ่านไป มันจะไปบ่ได้นะ มันเอาความชราแก่เฒ่าเฮาไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย มันพรากความสวยความงามเฮาไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยนะ แต่ก่อนตุ๊ลุงมันใหญ่ตุ๋ยอย่างอี้เด้อ โปโตเพลนะ ผมหัวผมจะหน่อยอย่างอี้นะ เมื่อก่อนนะ โปโต เป็นฮิปปี้กัน สมัยเมื่อก่อนมัน เนาะ อัน นักร้องมันอย่างคาราบาว ใส่ผมหัวฮิปปี้ เดี๋ยวนี้มันเป็นนั่นละลุงเอ้ย อันใดก็ไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย แข้งขาหัวเข่าก็ลุกก็โอย ก็นั่งก็โอย นี่ เกาะฟากเกาะฟ้า ตะลุกไปแล้ว ไปตามสัจธรรมเน้อ ลุงเอ้ย ยมจุราชมันแป๋งหนังสือก็มาตึงวันตึงวัน ปิ้นกับฉบับฉบับ เอามาเน็บไว้สองข้างหั่น สองข้างนี่ที่ไหน บนหัวนะ สองข้างนะ โอ้ เมื่อก่อนนี่หัวดำติ๊กอะ ผมหัวนะ เดี๋ยวนี้ปื้อ งอกสุนบุญพอเหมือนดอกเลาอะ เปิ้นว่าเนาะ มันพากเอาความงามเฮาไปเตื้อน้อย เตื้อน้อยนะ หูตาจมูกลิ้นกายใจเฉยชาไปหมด เมื่อก่อนนี่ตะมอกปิ้นละอ่อน ม่อมห้ามดีมอกบ่าวแถวใจลามเนี่ยนะลุง โมงแก้ว โมงงาหมดนี่นะ สมัยปิ้นอีน้อยก่อนนะ ปวดครบขวะคุยขวะคุยอะ ก็หางเปิ้นยังหน่อยน้อยนะ ไปเด็ดหางเปิ้นมากินดิบ มันนี่มาลึกกันดำก่อนนะ เออ แบบปิ้นเดี๋ยวนี้ไปมีเปิ้นฉีดยาเนาะ ก่อนนี่มันปลอดยา เออ มันพากไปเตื้อน้อย เตื้อน้อยเด้อ ตานี่มันก่อนก็เป๋งใสไว้ยะนะ ผ่ออันใดก็แจ้งเนาะ แสหูขิมก็ได้ เดี๋ยวนี้แสบ่ได้ออ ต้องกำใส่แว่นนะ โธ่ มันทันนึกอะกะ กันต้องใส่แว่นก่อนเนาะ แล้วก็หูก็อื้ออึง มันตึงอย่างเดียว หมู่นั้นหย่อนยานหมด มีตึง มีกะหู เอามาเน็บไว้ที่เสาเฮือนก็ขาเนาะ เสาเฮือนน่ะ ปวดขาเนี่ยปวด โธ่ สำคัญแต๊ๆ นะ ขานี่ก็มันไปแล้วนะ กระด้างเกิกเดิกนะ ไปไหนได้เนาะ มันไปเตื้ออย่างเตื้ออย่างเด้อ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็ว่าปีแล้วยังดีอยู่นี่เนี่ย ปีนี้ยังอี้ เนาะ ปีหน้ามันน่าจะได้ใช้ไม้เท้า แล้วก็ปีหน้าจะใช้โกงโกะสี่ขาก็ว่าปิ้นกำลิ้นไปพองอะเนาะ ศรัทธาเนาะ เออ มันก็อั้นได้ดูเนาะ ศรัทธา อย่างว่าวันเวลาปีวันเดือนนี่นะ มันไปติ๊กๆ อะ พากเอาความสวยความงามความมีพลังเอาไปหมด เมื่อก่อนเปิ้นอะน้อยเปิ้นหนาวกันก็หนาวดู โอ้ เปยโตครับ อย่างกันเนี่ย มันเริ่มฮู้เหน็ดฮู้หนาว มันร่างกายสมบูรณ์เนาะ กินอันใดก็ครบก็ลำ เออ ขึ้นดอยนี่ปิ้นม่อน ปิ้นม่อน โอ้ เดี๋ยวนี้ โอ้ อั้นแหละนะ เออ อู้กันไปเลยๆ อะ ศรัทธา เดี๋ยวเนอะ ตุ๊ลุงจะเอาอันนี้มาเล่ากันนะลุงนะ ข้อความในเน็ตนี่ก็เข้าท่าเนอะ ของอาจารย์ชัยทองขัน ปะครูตุ๊ลุงนะ นะ เมื่อเฮาล้มป่วยนี่ เฮาจะฮู้ว่ามันหยังพอง เตียวได้ไปปิ้นนี่สบาย เวลาเฮาไปโฮงยูกโฮงยาเนี่ย พ่ออุ๊ยก็ ป้อนั้นน่ะ แม่นั้นน่ะ เอาสายเข้าสุกฮูดังปิ้นผะลุงผะลัง โอ้ เฮาอย่านึกถึงสภาพเฮา ร่างกายเฮายังสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย ถ้านึกถึงสุขภาพเฮาปอเดียว นะ ถ้าเฮาล้มป่วยจะฮู้ว่าสุขภาพสำคัญที่สุดนี่ สุขภาพนี่นะ กำมันมีกัน มีเจ็บ มีป่วย มีเจ็บไข้ได้เมื่อยนะ ไปไหนก็ไปแข็งแรง อดีตพื้นพัน พื้นพันนะ ปวดหัวเลิฟเปินถูกหวยกันเนอะ ร่างกายเนี่ยนะ มันต้องมาก่อนนะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเหือ แล้วก็นะ เวลาว่าเฮาไปที่ไหนก็ตาม เฮาไปโดยว่า เมื่อก่อนสมัยเตียวเนาะ เปิ้นเตียว เตียวไปไฮ่ไปปวก ไปไฮ่ปู้นนะ ข้ามหนตางรถไปก็ไปกินข้าวงาย เฮ้ย หมู่กะหมู่ตอ ห้วยตอดำ เออ ไปกินข้าวงายหั่นนะ เออ เอาล้อไปก็ดี งัวล้อไปก็ตามเนี่ย มันยังมาดูไกล ล้ำเดิมก่อนนะเด้อ เออ เดี๋ยวห่อข้าวปอมไปกินกลางน้ำตากลางตาง ห้วยตอดำเนี่ย เตรียมห่อข้าวกินแล้วนะ เล่มเดี๋ยวนี้ ลัดมือเดียวก็ถึง อย่างเปิ้นในธรรมว่าแต่ มันมีของติบไปหมดอะ อู้กันก็ว่า เออ เฮาหันหน้ากันก็ได้ดู ก่อนยังก็หูติบตาติบน่ะนี่ หันหน้าหันตากันได้ลงเอ้ย ไปรถไปลาเนี่ย ไปเมืองฝางเนี่ยเนาะ ไปมื้อเดียวนี่ยังบ่แจ้งเด้อเนอะ ศรัทธา หนตางมันดีไปหมดอะ อ้าว เมื่อว่าเฮาล้มป่วย เฮาจะฮู้ว่าสุขภาพให้สมบูรณ์เนี่ยดีที่สุดเนี่ย การเฮาล้มป่วยนะ ศรัทธา แล้วก็ อ้าว เมื่อเฮาตกงานเหรอ นี่ จะไปเลือกงาน งานมีเงินมา งานหยังอะ เปิ้นว่า ถ้าว่างานน้อยเงินหมด มีเงินหน้าสด เงินหมดหน้าเศร้า ไม่ว่าตุ๊เจ้าและโยม กันมันมีเงินในนั้นน่ะ หมอนซอกตอกอะไร พี่ตายตุ๊ลุงเปิ้นว่าอย่าง เฮามีสตางค์นะ อยู่ตี้ไหนก็โมนแหละ เฮาไปห้องน้ำห้องส้วมก็ยังโมนอยู่ เอาแต่นี้เนาะ เออ การมีสตางค์อะ เมื่อเฮาตกงานจะฮู้ว่า โอ้ งานนั้นสำคัญที่สุดเนอะ น่าจะไปเลือกงาน ต้องซื่อสัตย์ต่องานเนอะ ก็หังโตเยะกานให้เปิ้นติมตี ยังเปิ้นปินเงิน เฮาปินบ่าปินแฮงนี่เนาะ เยะกานติมเม็ดติมหน่วยเปิ้นนี่ แล้วเฮาได้ออกงานนี่ละ โดนงานบ่ได้เซาะหาง่ายกำกา โอ้โธ่ งานเซาะหายากนะลุงเนอะ นะ มันจะเหมือนเมื่อก่อน เอา เมื่อเราเศร้าใจนะ เมื่อเฮาเศร้าจะฮู้ว่า ความสุขใจสำคัญที่สุดเนอะ ความสุขใจนะ สุขมีหลายแบบ สุขเมืองบุญ สุขเมืองคุณ สุขเมืองฟ้า สุขไปหน้าคือพระนิพพานใจเนี่ย สุขเฮามีเมืองคุณนี่มีหยัง เปิ้นว่าสุขมีข้าวไว้กิน สุขมีแผ่นดินไว้อยู่ สุขมีกู้นอนนำ สุขมีเงินมีคำติมถุงติมไต สุขได้อยู่เฮือนหลังใหญ่มุงกระดาน ดู แล้วแถมอย่างหนึ่ง สุขมีลูกมีหลานมานั่งแวดเฝ้า ดู สุขของคนเฒ่า เอาผ้าต้อยปาดบ่าฟังธรรม ฟังธรรมบ่นะลุงเนอะ อันนี้ก็คือความสุขที่สำคัญที่สุดนะ จะไปเศร้า ไปโศกเศร้า ไปมาอยู่ไหนก็มาหมอนซอกตอกนะลุงเนอะ ไปเหงาซกตกอย่างไก่ปิ้นห่านะ หมอมต้านะ ร่าเริงเข้าไว้นะ ฮ้องเพลงไปละ ทำจิตใจให้มันเข้มแข็ง จะไปเศร้าใจ จะไปซึมเศร้า อ้าว ต่อไป เมื่อสูญเสียนะ เมื่อเฮาสูญเสียจะฮู้ว่าครอบครัวสำคัญที่สุดเนี่ย เวลาป้อก็ดี แม่ก็ดี ได้ลุ่มหายตายจาก เฮาเศร้าใจนะ ปิ้นตุ๊กข์นะ ก็เฮาก็ต้องปลงวาง คนเฮาไผตึงบ่รอดขาบไปไหนแหละนะ เมื่อถึงคราวนะ มัจจุราชอันว่าความตายมันมาซุบจับใส่เฮานะ มันก็เอาเฮาไปจนได้ มันตึงฟังอะ แม้แต่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็มรณภาพเนี่ยเนาะ แม้แต่พระพุทธเจ้าของเฮายังเข้าสู่นิพพาน ไผตึงบ่ซื้อไว้ได้นะ อันติดสินบนมาตึงได้ เมื่อแก่โตอ่ะ เมื่อเฮาเฒ่าแก่แลหมอนมาแล้ว จะฮู้ว่า โอ้ วัยเยาว์นั้นดีเปล่งใด ก็ยามหนุ่มยามน้อยนะ ปะโธ่ เยกานเหมือนฟ้าผ่าอะเนาะ เฒ่ามาก็ปะโธ่ มันก็เฉื่อยชาไปอย่างที่ว่านั่นแหละนะ แล้วก็เมื่อโดดเดี่ยวละ โดดเดี่ยวจะฮู้ว่ามีเปิ้นนั้นดีเปล่งใดนะ ก็เซาะหาเปิ้นตี้อู้ตี้จ๋ากับสมัยเมื่อก่อนนะ โอ้ สมัยเฮนก็ว่าไปเนาะ โอ้ เมื่อก่อนนี่เฮาไปเฮนหนังสืออะเนาะ เปิ้นจะมาฉีดยาหวีดลูกป๋อง โฮงเห็ดปึกปักปึกปัก เอามาโซะ เอามาอู้กันเก่าไอ้เนาะ ย้อนยุคเนี่ยลุงเอ้ย เมื่อว่าเฮานอนบ่หลับเหรอนี่ เฮาก็จะฮู้ว่าหัวถึงหมอนก็โกนขอดๆ มันจะดีเปล่งใด เนี่ย การเฮานอน บางคนนอนเตียงอ่อนนุ่ม ปิ้นเตียงสปริง เรียกว่าเตียงเนี่ยก่อน ที่นอนดาร์ลิ่งเนี่ยกะ ที่มันนะ มันนอนโนนเปล่งใดก็ตามเด้อเนาะ ก็แล้วว่ามันนอนบ่หลับเลยเด้อ นอนจะหื้อห้องแอร์ก็ตาม มันหลับอะ จะหื้อมัน แต่ว่าถ้ามันนอนหลับดีนะ แม้แต่ตูบกระต๊อบเนาะ ตูบกระต๊อบนั่นก็ตึงหลับดี อย่างเฮาไปเข้ากรรมอะนะ เฮาไปเข้ากรรมเนี่ย มันเป็นตูบเฟืองเนาะ เป็นตูบเฟืองนี่ แล้วก็เฮาไปอยู่ในหั่นน่ะ มันก็หลับดีนะ หลับดี การเฮาไปเข้าป่าเหี้ยว ไปแหมแบบเนี่ย การเข้าป่าเหี้ยวนะ มันต้องได้ก็ดีระวังอะนะ ตั้งบนก็ดีระวัง ตั้งลุ่มก็ดีระวัง กลัวมันกูด กูดขึ้นมายุงๆ อยู่นะ เนาะ เนี่ย ก็เข้าในวัดนี่ก็ยังแควนหน่อย ว่าหลิ้นในนรกมันมีหยังแหละนะ ตี้เผาผีจี่กระดูกมาเป็นธรรมดา ป่าช้าเนี่ย เป็นคนตี้เฮาเสี้ยงบุญ หมดลุ่มหายใจไปหั่นหมด เพราะว่าไผจะยากดีมีจน คนรวยคนรวย เมื่อถึงคราวตายหมดชีวิตอินทรีย์แล้วก็เปิ้นก็เอาไปเผา หั่นหมดอะนะ กลายเป็นเต้าเป็นหยัง คืนสภาพอะเนาะ คืนสภาพคืนสู่ธรรมชาติหมดอะนะ ที่นอนที่สุดท้าย ตี้ป่าช้า ป่าเอ๋ยป่าช้า เป็นศาลาหลังสุดท้ายของชายหญิง นี่ มีอำนาจชาติยศปรา กฏยิ่ง นอนตายนิ่งให้เขาเผาเท่าเทียมกัน นี่ เมื่อไม่ตายต่างมุ่งหมายกายของข้า เพราะตัณหาพาความคิดให้ผิดผัน ในที่สุดหยุดแค่ตายเหมือนเหมือนกัน อย่าหุนหันดันดื้อถือ ดีเอ่ย แน่เนาะ อีโด เมื่อว่าเฮาบางคนนะก็ต๋ายหนุ่มต๋ายกำ มันก็เป็นธรรมดาเนาะ แล้วแต่กรรมไผบุญมัน ทุกคนต่างมีคิวรอคิวเนี่ย อย่างตุลุงว่านะ เฮาย้ายแถวหั้นนะ แล้วไผจะไปก่อนไปลุนมันบ่ฮู้ บางคนเนี่ยมาลุนไปก่อน แน่ อย่างลูกเต้าบางคนนะ ป้อแม่บ่เป็นหยังนะ ลูกเต้ามาลุนไปก่อนก็มีเนาะ มันแล้วแต่กรรมไผบุญมันนะลุงเอ้ย นอนบ่หลับเนาะ จะฮู้ว่าหัวถึงหมอนก็โกนละนะ โกนขอดคอละ แล้วก็เมื่อกลายเป็นเพียงความทรงจำ นี่ เมื่อกลายเป็นเพียงความทรงจำ จึงฮู้ว่า ต๋อนนั้นน่ะดีเพียงใด เนี่ย โอ้ อันนี้ เอ้า เงินแนวกล้ามเนาะ เงินน่ะ ก็คือเงินน่ะ เงินหาเต้าใด หาได้เต้าใด ถึงจะเรียกว่านักอะ ได้นักอะ ได้นักอะ ไอ้นะ สำปองนะ โอ้ ได้ 10 นะ ข้าได้ถึง 20 เนาะ เนี่ย มันเมืองปอมันคูณเฮามันจะมีเนี่ย ว่าเปิ้นว่า แต่ว่าอาจารย์ อย่างนั้นสมัยก่อนละ สมัยละอ่อนเนาะ ถ้าว่าเฮาเพียงพอแล้วก็พอเพียงเนี่ยนะ จะหยุดกึกเลย เฮามันถูกละนะ มีหื้อก็มีกิน มีตาน มีใจ๊ มีจ่ายก็เอาละ น้อมไปว่าฟุ่มเฟือยก่อนนี่ เมื่อถึงเรียกว่ามากนะ แล้วก็ หาได้เต้าใดถึงเรียกว่าน้อยนะ เอาต๋อนสุดท้ายละ ต๋อนกิ๋นแต่ต้อง เปิ้นว่าต๋อนกิ๋นแต่ท้องไม่ย่อย ไม่ยอมย่อย ก็คือกระเพาะมันย่อยอะนะ ต่อให้มีกินเต็มโต๊ะ ก็กลืนลงท้องไม่ได้ ก็แต๊กั๋นนะ ว่าลาบคุมเพียงใดก็ต๋ามก้า กระเพาะมันบ่ทำงานน่ะ โอ้โธ่ คุมริ้วก็ได้แหละ มันบ่กลืนลงคออะนะ แก่เวลากระเพาะก็ทำงาน ระบบการขับถ่ายก็ดีนะ น้ำพริกตาแดงก็ลำมันอย่าบอกหื้อเนาะ แต่ว่าคุมอะ แล้วก็ต๋อนป่วยหนัก จนถึงขั้นสุดท้าย ต่อให้มีเงินมีทอง กองเหมือนภูเขาอะ จะซื้อเอาชีวิตต่ออีกอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้ นี่ พญามัจจุราชมันบ่ยอมติ๊ก บ่ยอมต๋ายซะดา มันเอาไปจนได้ มีข้าวของเงินทองสัมปตินะ จะมาหื้อสินบุญมานี่นะ มันตึงบ่ยอมเนาะ มันสุดเสี้ยงชีวิตแล้ว มันอัน คือว่าเฮาทำสัญญาต่อพญามัจจุราชแล้วนี่นะ เฮาทำสัญญาว่าเฮาจะมาอยู่โลกใบนี้สักกี่ปีนะ เฮาจะมาอยู่กี่ปี หมายความว่าเฮาทำสัญญาแล้วนะ มันสัญญาของพญามัจจุราชนี่แน่นอน มันจะว่าหมอกสัญญา หมอก ธ. ก.ส. นี่เนาะ ธ.ก.ส. นี่ จ่ายดอกไปก็น้อยอะ มันยืดหยุ่นกันได้ดอก แต่อันความต๋ายเนี่ย โอ้ บางคนนะ เตียวดุ่มๆ อยู่ได้นะ กันบ่จะไปก็ไป อันนั้นมันปะใส่หั้น ปัจจุบันทันด่วนจ้ะเนาะ เอี้ย สารา ก็มีหลายก้อหลายคนตี้เปิ้นได้ล้มหายต๋ายจากไปอย่างง่ายดายนี่นะ มันทรมานอย่างสักอย่าง บางคนก็หลับต๋ายอะเนาะ หลับต๋ายนะ แต่ฝันไปว่อยๆ เนาะ สาราเนาะ ฝันไปว่อยๆ เนี่ย หลับต๋ายเนี่ย ตางอีสานนะ พี่น้องอีสานว่าไหลต๋ายอะเนาะ บางพ้องก็ว่าหลับต๋าย แต่ภาษาแม่เปิ้นว่าหัวใจล้มเหลว ว่า แล้วถึงไหนอะ ต๋อนป่วยหนักนะ จนถึงขั้นสุดท้าย ต่อให้มีเงินมีทองกองเท่าภูเขา ก็ซื้อเอาชีวิตไว้ไม่ได้ เนี่ย พญามัจจุราชมันบ่ยอม ถนอมรักษาเนาะ ถนอมฮักษาสิ่งตี้มีอยู่ในต๋อนนี้ไว้เนาะ หากวันหนึ่งวันใดนะ หากว่าวันหนึ่งบ่มี จะได้บ่เสียใจ นี่ จบนะ ขอบคุณอาจารย์ชัยทองขันธ์เนาะ พระครูเนาะ เอา ต่อไป อันนี้มาว่ากันก่อน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เวลาตุลุงเป๋อเลอะนะ กิ๋นตานไปใจ้ๆ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จาติ ชรา พยาธิ มรณะ เอามาอู้มาเอิ้น ศรัทธาได้ฟังกั๋น จะไปว่าตุลุงมาสอนเนาะ กันคือจะอั้นมันจะโหดจังเกตเหมือนกั๋นเนาะ กิ๋นก็กิ๋นกับเปิ้น ตุ้ยก็ตุ้ยกับเปิ้น มาอวดหลักก็ตุ๊ดเนี่ย เอา เอาอันนี้แถมกำนึ่งก่อน ศรัทธาญาติโยม ตุลุงก็ในเน็ตนี่ซ้ำเติมก็มีแป๊วนิทานบุญนะ เจ้านี่ก็เล่านิทานไปกำอะ อันนี้ความคิดเด้อก่อนเนาะ อันนี้ก็บ่ม่วนสักเท่าใดหรอกนะ มันม่วนก็บ่ต้องฟังแหละ แต่ตุลุงก็จะต้องว่าละ มันได้เกมไว้แล้วนี่เนาะ ความคิด นี่ ความคิด จบอันนี้แล้วต้องเล่านิทานนะลุงนะ ต้องเล่านิทาน นิทานก็ยาวเหมือนกันนะ มันจะเปียน้อยมาเล่านิทานหื้อละน้อยฟัง มันจะอันนั้นมันมีคติเตือนใจเนี่ย มันเป็นแนวทางก่อหื้อเฮาอู้ไปหลายหลายอย่างด้วย ความคิดเนี่ย ความคิด คนส่วนใหญ่ นี่มีความคิดเป็นศัตรูต่อตนเองเนี่ย คอยกลั่นแกล้งบ่หื้อได้มีความสุข หรืออีกที่หนึ่งก็เป็นว่าปอมีความทุกข์เนี่ย ก็ปิดกั้นออกเฮ ออกไปเฮ อย่างนั้นอีนะ อย่างเช่นว่าฮู้ว่าทำอย่างอั้น อู้แบบนี้นะ คนรอบข้างเนี่ย คนอยู่ใกล้ตัวเฮามันจะอึดอัดก้า เฮาอู้เอี้ยนะ ไปอู้เรื่องการเมืองอะนะ มันสอบนี่เฮาก็อู้อยู่เตี้ย มันก็อึดอัดอะเนาะ ก็เปิ้นก็ไขห่าง ไปนี่ให้ห่างเข้าไป ยังคงตั้ง เอา ยังคงตั้งหน้าตั้งตาอู้กันไปต่อไปแถมเนี่ย อู้ต่อไป อู้ต่อไป โดยความฮู้สึกนะ อยากแสดงอำนาจ นั่น อยากแสดงอำนาจ หรือว่ากึ๊ดว่าถ้าบ่เป๋นฝ่ายข่มก่อนเนี่ยนะ จะเป๋นฝ่ายถูกกดขี่ได้ นี่ คือหมายความว่า ยกตนข่มตันไว้ก่อน นี่นะเนาะ ปุคุณเสร็จเปิ้นให้ก่อน หรืออย่างเช่น ฮู้ทั้งฮู้ว่ากำลังเต็มไปด้วยความเป็นปมทุกข์นะ มีปัญหาตางใจอยู่ ชัดๆ แต่ก็ยังอุตส่าห์เฝ้าบอกคนอื่นว่าตัวเองเนี่ยอยู่ดีแล้วนะ ตัวเองเนี่ยดีอยู่แล้วนะ ดีอยู่แล้ว หรือไม่ก็หลอกตัวเองว่าบ่ต้องแก้ไขหยังมันอะ คนอื่นต่างหากที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเขา เฮาดีแล้วนี่นะ อันนี้ก็หลงตัวเองเนาะ หรือว่าบางอย่างเนี่ย หรืออย่างเช่น ฮู้โดยสามัญสำนึกอยู่แล้วว่า ถ้าจะแก้ปัญหาหื้อลุล่วงไปโดยดีนะ ควรยกเอาอารมณ์บวกออกไปจากตัว จากอันตัวตั้ง แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย มักสั่งสมความเคยชินน่ะ ที่จะต้องตามใจตัวเองในการยกเอาอารมณ์ลบมาเป็นจุดออกตัว จึงเสียนิสัยนะ เปิ้นเสียนิสัยติดล็อกอยู่กับความคิดทำนองเป๋น เป๋นอย่างใดก็เป๋นกันเนี่ยนะ ทำหน่อยเด้อหลวงเด้อ วิธีฆ่าศัตรูทิ้ง ศัตรูก็คือกิเลสในใจเฮาเนี่ยนะ บางทีก็ง่ายง่าย แค่เริ่มฝึกจิตหื้อฉลาดขึ้นนะ หันศัตรูเป๋นศัตรู หันมิตรหื้อเป๋นมิตร ถ้าบ่สำรวจตน สำรวจตัวเองแล้วก็บ่แยกแยะไว้ล่วงหน้าว่า ความคิดใดๆ มันก็เป๋นศัตรู วูบของอารมณ์แรงๆ จะชวนหื้อคุณมองว่าศัตรูร้ายนั่นก็คือมิ่งมิตรเนี่ย ศัตรูตัวร้ายคือมิ่งมิตร แต่หากสำเร็จทบทวนตนเอง และแยกแยะไว้ชัดๆ ว่าความคิดใดๆ เป๋นศัตรู เป๋นศัตรูต่อสติ ที่จะทำงานทันทีตี้ศัตรูมานะ ก็ปล่อยหื้อศัตรูยึดครองครอบงำจิตโดยง่าย นี่ คุณจะแปลกใจ ว่าชีวิตตัวเองดีขึ้นอย่างเหลือเจื้อเพียงบ่กี่วันนะ เพียงบ่กี่วัน ก็แยกแยะออกได้ ออกว่า ความคิดแบบใดคือศัตรู ความคิดแบบใดคือมิ่งมิตรเนี่ย อ้าว จบละลง บ่หมุนซะเถอะ มันได้ตั้งท่าไปแล้วเนาะ เอาละ เพื่อบ่หื้อเป๋นการเสียเวล่ำเวลา ตุ๊ลุงก็จะได้เอานิทานก้อมมาเล่าหื้อฟังนะหลวงนะ เอ๊ะ ตังองค์ข้าหลวงในเมืองนี่ได้ยินแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นออนไลน์ไปตังฝายหินนะ เปิ้นก็ส่งออนไล น์ไปตังเวียงป่าเป้า โอ้ ครูบาอาจารย์กว่าถ้าจะเล่าแล้วก้า นิทานเรื่องอานิสงส์ของศีลนี่ เป๋นจะใดลองฟังก่อนเด้อ ศีลนี่มันก็มีศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 เอกอะนะ ศีลก็เป๋นอาภรณ์ที่ว่า หื้อเฮาเนี่ย มีความสุข ที่บ่ได้ผิดศีลผิดธรรมนี่นะเนาะ ลองเล่าพอเหรอ ในสมัยหนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าของเฮานี่เปิ้นประทับอยู่ที่วัดเชตวัน ในเมืองสาวัตถี ทรงปรารภอุบาสกผู้มีศรัทธาคนหนึ่ง ที่สามารถเดินข้ามน้ ำอจิรวดีไปฟังเทศน์ฟังธรรม ไปฟังเทศน์ฟังธรรมได้โดยอำนาจคุณของศีลเนี่ย ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า ในกาลครั้งหนึ่งเมินนานมาแล้ว สมัยพระพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่า กัสสปะเนี่ย ในวันหนึ่งเนี่ย มีอุบาสก อุบาสกคือป้อจายเนาะ ถ้าว่าอุบาสิกานี่เป๋นแม่ญิงนะ มีอุบาสกผู้หนึ่งคนหนึ่งซึ่งเป๋นพระโสดาบันเนี่ย เป๋นพระโสดาบัน เปิ้นจบตองตังน้ำตังธรรมนะ ได้โดยสารเฮอไปนะ คือขี่เฮอสำเป้าจะข้ามน้ำ ข้ามน้ำแม่ใหญ่ ไปก้าไปขายต่างเมืองกับชายช่างกัลบกหรือว่าช่างตัดผมนะ ช่างตัดผมนี่ผู้นี้นะ ก่อนออกเดินตางนะ เปิ้นมีศรีภรรยา ภรรยาของเปิ้น ของอันช่างกัลบกช่างตัดผมเนี่ยนะ ได้ฝากสามิกาของเปิ้นนะ หื้อกับอุบาสกเนอะ ขอจ้วยดูแลสามิกาของข้าพเจ้าตวยเนอะ พร้อมกับสั่งว่า ท่านเจ้าคะ ขอท่านจงได้จ้วยดูแลสามีของดิฉันตวยนะคะ เนี่ย สุขทุกข์ของสามีของดิฉันเนี่ยนะ อยู่กับท่านละ มอบหมายหื้อท่านเป๋นภาระเนอะ เอ้ยนะ มอบหมายหื้อท่านเป๋นภาระเนอะ เอ้ยนะ ของท่านแล้วก็แล้วกัน ก็คือมอบหมายหื้อท่านเป๋นภาระแล้วก็แล้วกันนี่แหละนะ เฮอก็ออกเดินตางไปได้ 7 วันซะนะ เฮอก็ไปเจอพายุ พายุลมฝนกระหน่ำจนเฮออับปางลงไปในทะเล เนี่ย ราวกับว่าเฮออย่างเฮอไททานิก นี่ ไททานิกล่ม ป้อจายสองคนเนาะ โอ้ ก็ตะเกียกตะกายนะ โอ้ ตะดึกน้ำนะ มีไม้กระดานแผ่นหนึ่งก็เกาะตวยกั๋นมาว่ะ เกาะตวยกั๋นมา ไม้กระดานแผ่นนั้นก็ล่องลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่อง จนมาเถิงเกาะร้างแห่งหนึ่ง นี่ เกาะร้างก็คือมันเป๋นดินอยู่ โสดขึ้นมา มีกอไม้กอตอกตวยอีกอะ แต่ว่ามันได้ มาหลายวันนะเนาะ คือว่าจายคนนั้นมันก็หิวอะ ช่างกระบก โดยความหิวเนาะ จายช่างตัดผมนั้นนี่ก็ไปปะนกอะ นกยาง เอ้า มันนกยางแดงกะ ว่านกตุ้มอะ ลมก่อนนี่นกน้ำนี่แหละ นกตุ้มกะ นกแจ๊กกะ นกแอ่น มันหลายโดนกลางหน้าน่ะ นกยางแดง นกยางขาว นกปอเฮย ไปยับเอานกมาฆ่า ไอ้โตว่าเอามาปิ้ง บ่ได้หอมซอสๆ หรอ แล้วก็อุบาสก จายกระบกก็จวนอุบาสก มา มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะ อยากข้าวนะนะ ใส่ข้าวเจ้าตี้หน่อย มา มากิ๋นข้าว กิ๋นข้าวด้วยกั๋นนี่นะ แต่อุบาสกนั้นเปิ้นบ่กิ๋น เพราะกึ๊ดว่า เออ สถานการณ์อย่างอี้นี่ ห้ามกิ๋นอยากหยังสักอย่าง และนึกถึงแต่คุณของพระรัตนตรัย นี่ คุณพระเจ้าแก้วทั้งสามประการเนี่ยนะ กึ๊ดถึงกับพระรัตนตรัยเต้าอั้นนะเนอ ตี้จะเป๋นตี้ปึงปะอาศัยแก่เฮานะ ฉะนั้นท่านกิ๋นไปเต๊อะนะ ห้ามอยากเอ๊ะกะเนาะ กิ๋นไปเต๊อะ กิ๋นให้อิ่มต๊องเอ๊ะนะ นกเปิ้นอยู่ดีๆ มาปิ้งเปิ้นนะ จึงนั่งนึกถึงนะ อุบาสกนะ เปิ้นเข้าถึงธรรมโดด เปิ้นจบมันเป๋นนั่นพระโสดาบันน่ะ นั่งนึกถึงคุณ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่หั้นใจ๋ๆ พุทโธเนอ ธัมโมเนอ สังโฆเนอ ขณะนั้นก็มีพญานาคว่ะ ดู พญานาคนี่งูใหญ่ลูก พญานาคก็ผู้อาศัยอยู่ตี้เกาะล้างแห่งนั้นนะ เออ ก็ปาฏิหาริย์แต๊ๆ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต๊นะ พญานาคก็มาเนรมิตร่างเป๋นเฮอลำใหญ่ เนี่ย เป๋นเฮอลำใหญ่ บรรทุกทรัพย์สินเงินทองมาเต็มลำเฮอ ปุถโธโร บรรทุกมาเต็มลำเฮอ เต็มลำเฮอแล้วจะหื้อ เทวดาประจำเฮอก็มีอะ เทวดาประจำทะเล ไม่ใช่ประจำเฮอนะ เทวดาประจำทะเล เป๋นอัน เป๋นต้นเฮือ คือเป๋นกัปตันเนี่ยเนาะ เป๋นต้นเฮือกันเนาะ เออ เป๋นต้นเฮือ มีเสากระโดงทำโดยแก้ว เสากระโดงเนี่ยทำโดยแก้วมณี สีอินทนิลนะ เสากระโดงตี้มันตั้งอยู่กลางเฮือหลวง ตุลุงหันเออ เกยหันเออ ตุลุงเจ้าหันจักเตื้อ อัน แล้วก็ใบ ใบเฮือนะทำโดยทอง เจิกนะ ทำโดยทอง เจิกทำโดยเงิน เนี่ย ใบเฮือเนี่ยทำโดยทองนะ เจิกเนี่ยทำโดยเงิน แล่นมาตี้เกาะนั้น แล่นมาตี้เกาะ ตี้เกาะล้างอะนะ ตี้อันเขาเจ้าตังหลายอยู่ อยู่สองคนอะนะ พร้อมกันนั้นก็ประกาศว่า มีไผ จะไปตวยพอง เกาะล้างเนี่ย มีคนอยู่ มีไผจะไปตวยพอง เนี่ย อุบาสกก็เลยเอิ้นต่อไปว่า เออ มี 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 ข้าพเจ้าขอไปตวยคน เนี่ย เออ นายต้นเฮือนั้นก็อู้ว่า ถ้าอย่างนั้นก็เจิญท่านขึ้นมาเต๊อะครับ อีโด ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย อุบาสกก็โจนนายช่างกระบก ช่างตัดผม ขึ้นไป ไป ไป เฮาขึ้นมาเฮือไปด้วยกันไป เนี่ย แต่นายต้นเฮือนะ นายต้นเฮือนั้นตี้อยู่บนเฮือนั้นห้าม ร้องห้ามไว้ว่า ขึ้นมาได้เฉพาะท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น อีกคนหนึ่งขึ้นบ่ได้ อุบาสกก็เลยถามว่า เออ อย่าหื้ออย่าขืนได้ เอามาด้วยกันน่ะ มาด้วยกันก็ไปด้วยกันกะ อย่าหื้ออย่าขืนได้ มีหยังเหตุผลอย่างใด นายต้นเฮือก็ตอบว่า เพราะว่าคนคนนั้นบ่มีศีล ไปฆ่านกน้อยมาปิ้งนี่ อันนี้ผมว่าตุลุงว่าเสริม ว่าเสริมนะ คนคนนั้นมีศีลนะวะ โอ้ อย่าหื้อเดียก็ฮับปากจากสีภรรยาเปิ้นนั้น จะผ่อก้อยดูแลเปิ้นน่ะ เปิ้นสั่งเสียไว้เนี่ย มอกลูกน้อยนี่ นี่ คนนั้นเปิ้นมีศีล จึงฮับไปบ่ได้ นี่ ฮับไปบ่ได้ เฮือลำนี้ฮับได้เฉพาะคนตี้มีศีลเท่านั้น นี่ว่า เออ นั่น เป๋นปัญหาแล้วกันนั่น มันมีใบฮงยากะ มันมีใบวัคซีนกะ อุบาสกนั้นก็อู้ขึ้นว่า เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเถอะ เอาเถอะ นี่นะ ถ้าเช่นนั้นนะ ข้าพเจ้าขอแบ่งส่วนบุญกุศลนี่ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญฮักษามานี่ หื้อแก่เขาก็แล้วกัน นี่แน่ บุญกินบุญตานที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญบารมีธรรมมานะ ฮักษาศีลกินตานมาเนี่ย ข้าพเจ้าขอแบ่ง หื้ออันเขาก็แล้วกันเนาะ นี่นะ นายช่างตัดผมก็ได้รับอนุโมทนา โอ้ย ท่านก็ดีแต๊ดีวาแต๊ โอ้ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลเนอะ ข้าพเจ้าขออนุโมทนา อนุโมทนา ว่า เทวดาก็จึงนำชายทั้งสองขึ้นเฮือสำเภานะ แล้วก็นำไปส่งถึงตี้ฝั่งเนอะ ถึงตี้ฝั่งก้ามหน้า พร้อมกับมอบสมบัติหื้อแหมโต้ยโปดโต เงินคำกำแก้ว แถมเปิ้นมอบหื้อจัดหลาย แล้วก็กล่าวโอวาทคาถาว่า ดูเถิด นี่แหละผล คือผลของศรัทธาตี้บ่มีศีล และมีจาคะบริจาคนะ มีศรัทธาความเจือความเหลื่อมใส มีศีละไมย บุญฮักษาศีล แล้วก็มีจาคะความบริจาคนะ สิ่งต่างๆ นี่นะ แต่พญานาคตี้ตนแป๋งร่างเป๋นเฮือสำเภานำอุบาสกผู้มีศีลศรัทธาไปแล้วก็บุคคล แล้วก็เปิ้นก็กล่าวว่า บุคคลพึงคบแต่สัตบุรุษเท่านั้นเด้อ เนี่ย สัตบุรุษในที่นี้ก็เหมือนกับอันนั่นกะ อุบาสกนั่นน่ะ เป๋นนักปราชญ์โต เป๋นมุนีอะนะ พึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ คือเป๋นนักปราชญ์นะ พร้อมกันนั้นก็อยู่กับสัตบุรุษเนอะ อย่างนายช่างกระบกเนี่ย นะ การว่ามันอยู่คนเดียวเดี่ยวโดดก็ปากมองต้องแหงกัน มันมีไผมาแบ่งส่วนบุญให้มันน่ะ เนี่ยเนาะ แล้วก็กล่าวจบแล้ว พญานาคก็กลับกายหายวับไปกับตา คือไปอยู่วิมานของตนในที่นั้น แล้วเรื่องนี้ก็จบลงไป นี่ แล้วคติในธรรมในนิทานนี่เปิ้นก็สอนฮู้ว่า ผู้มีศีลเนี่ยนะ ตกน้ำบ่ไหล ตกใส่ไฟก็บ่ไหม้เนอะ จบ นี่เนาะ จบแล้วหลวงเอ้ย เป๋นจะใดพองฟังไปแล้วเนาะ เออ เอามาเล่า บางทีก็จะซ้ำซ้อน พอนะลุงเนอะ เพราะว่าซ้ำเติมก็ ตุ๊ลุงก็สุขละหุก เอ๊ะ อันนี้เปิ้นว่าแล้วจ้า อันนี้เฮาว่าแล้วจ้า เดี๋ยวก็ซ้ำไป ซ้ำมา สูมาเด้อเด้อ อันนี้มาตกมาแตนเปิ้นเนาะ เอาอันนี้แหมกำนึ่ง อันนี้นี่ซ้ำแน่นอนอะ ว่าเอาโมนน่ะลุงเนอะ นี่นะ อันนี้ก๋านต้านสายต้านแตนนะ ต้านสายต้านแตนนี่มันมีหลายอย่างเนอะ ใช่ไหม มันจะปิ้นเจ้ากรรมนายเวร หันเฮาไปเยะอันนั้น ฆ่านกน้อยกำ ใช่ไหม อ่ะนะ อย่างตี้เปิ้นเจ้านะ เปิ้นว่าผู้ใดเนาะ สร้างบาปสร้างกรรม โดยการไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ที่มีสิ่งที่มีชีวิตอื่นๆ นะ แล้วก็ที่มีชีวิตอย่างอื่นอย่างหยาบ สมมุติว่าปิ้นพืชนะ ปิ้นพืชเนาะ เขือก้าเอี้ย ผักกาดจ่อนก้าเอี้ย ผักละก้าเอี้ย ผักปังก้าเอี้ยนะ ก็ปิ้นพืชนะ หรือว่าสัตว์ สัตว์นี่มีหยังพ่อง โดยความตั้งใจเฮก็ดี โดยความบ่ตั้งใจเฮก็ดี หรือว่าโดยความจ๋ำเป๋นในก๋านดำรงชีวิตก็ดี จะปิ้นป้อบ้านแม่บ้าน หรือว่าคุณหนุ่มคุณสาว คุณเฒ่าคุณแก่ สมควรตี้จะต้านสายต้านแตนเนอะ นะ มาคิดตกย่อหยัก นะ เปื้อหื้อหมดเวรหมดกรรมกั๋นนะ ยกตั๋วอย่างเนาะ ยกตั๋วอย่างผู้ตี้เกยสร้างกรรมต่อไปนี่นะ ใผได้ไปเด็ดผักก็ดี ผักนั้นก็สัปปะผักละ ผักปัง ผักแข ผักหยังบ่ได้นะ แล้วก็ไปหักไม้หักหน่อ ไปสายขวาง เออ เปิ้นว่าอันใด๋ดอก ไปสายขวางก่อนนี่ อันใด๋ลูกมา มันจะฮู้เน็ดฮู้หนาวอะนะ ขวางก่อนมันหนักโลด ในคุ้มในโฮมก่อน เปิ้นปลูกข้าวโฮกอะนะ บ้านนอกบ้านนาอย่างบ้านตุ๊ลุงเขาเนี่ย ไปสายขวาง สายนี่แอ่นเงี้ยนสาย หน่อเปิ้นจะบ่หักอะ พวกตะคุเฒ่าเดิดนี่ แล้วเดี๋ยวก็จุกั๋นนี่ เอาหันกั๋น มันก่ำลังสายอะ เฮาเก็บหินน่ะ หมอกลูกลอมนี่กะ หมอกลูกกุ๋งเนี่ย แล้วเอาโหงขึ้นไป ตอนมันจะรถๆๆ บ่มาเซาะหา แก่งกั๋นเองก็ เอามัน มันสายขวางแล้ว มันหันนะ ความจริงเฮาลักสายแล้ว เฮาสายไปก่อนแล้ว มันมากำหนดเนาะ เดี๋ยว มันสาย เฮาเอา หินก็ขวางขึ้นบน ปะรดๆๆ บ่ พอมันเซาะหานี่บ่ต้องงมเตาอะ ก็มันมีแบบไหน เออ ถึงไหนละ ไปเก็บผัก ไปหักไม้ ไปสายขวาง ไปใส่ไส้ดู อย่างนั้น ไปยิงนก แหน่ นกของเจ้านั่นกะ ไปยิงนก แล้วก็พกยิงหนู แตงฮูเหย็น นี่ ไต่อึ่ง ไต่กบ ไต่เขด บ่ต้องแม่นบ่เนาะ เออ ส่องเห็ด มันเห็ดเนี่ยมันส่องนะ เบ็ดปลา หาผักหวาน บ่รู้ ก็ยังเข้าในเขต ยังเข้าใน ตี้มาให้หอนผักหวานเนี่ย ก็มันทั้งล่ามไว้นี่ หว่านแห แหย่หังหมดสุม ดู ขุดแย้ แม่หลวงฮู้จักแย้ เดี๋ยวละอ่อนความฮู้จักแล้วนะ จะกาแดงว่า มันว่า วันนั้นน่ะ เอาว่า เออ นะ เปิ้นเลี้ยงอีแย้เนาะ มันลายอย่างเสือได้ ตกลงได้น่ะ โอ้ มันฮู้จักอีแย้เหาะ จะกาแดงว่ะ ปะโธ่ ขุดแย้ ขุดเงาะจ่า ดู โอ้ อีจ่านี่มันจำหายดีเนอะ อีจ่ามัน ถ้าว่าเจ้ายองเปิ้นว่าอีจ่า ถ้าว่าคนเมืองคนลาวนี่ว่าแมงจักจั่นเนี่ย โอ้ คือยามมันฮ้องเนาะ หน้าวัด เนี่ย วัดปากตางเจริญน่ะ มันซอบเก๊าซ้ำซาเนอะ มันถ้ามีเป๋นชุดเป๋นชุดน่ะ มันฮ้อง ใน เฮ้ย อย่างตุ๊เจ้าสวดมนต์เนี่ย มันนัดกั๋นนะ จุ่มกั๋นเนี่ย ปะโธ่ ไปเจอประแสทเก๊าฮู้น่ะ หน้าวัดเหล่าปุงเสือนำเนอะ ปุ้นนะ ตี้หน้าวัดเหล่าปุงเสือนะ มีหั้นเก๊านะ ปะโธ่ ขนาดเปิ้นซออยู่แล้ว แต่อันนี้มันแป้มัน มันยังมาฮ้องดังนะ ก็มันฮ้องเฮ็ดโตนะ มันฮ้องหมู่ละนะ มันให้อย่าง ฟังสัมมา อยากดูเจ้าเนาะ ก็เดี๋ยวก็ตวยกับลุ่ม ขุดแย้ ขุดเงาะจ่า เงาะจ่านี่ตามสารคดีนี่มันบุ่มอยู่ในดินน่ะ 17 ปี๋ ก็ว่าดู เฮาก็บ่เจอฮู้นะ ก็ฟังหลายเตื้อ ถ้าว่ามันบุ่มอยู่ในอันดินน่ะนะ มันเพาะโตน่ะ อยู่ในแผ่น ในดิน พื้นดินมา 17 ปี๋อะดู โอ้ แล้วก็ส่องจิกกุ่ง โห จิกกุ่งก็เขาขายมันก็ เฮ้ย ส่องจิกกุ่ง แล้วก็ลงทุนขุดแมงมัน บ่ดู แมงมันน่ะแท้ แล้วก็ซุ่มหมู ฆ่างัว บุบหัวควาย บ่ดู เด็ดหญ้า ฆ่าหญ้า พ่นยา ว่าดู พ่นยาฆ่าแมลง แล้วก็ส่องแมงนูน แมงนูนฮู้จักกะลูก แมงนูนน่ะ แล้วก็โฮมจูนไก่ โฮมจูนไก่ บังคับลำไยออกดอกฮะ ใส่สารนะกะ แล้วก็ออกไปช็อตปลาออดๆ ออดๆ นี่นะ แล้วก็ส้อนอีฮวก โอ้โต อีฮวกก็มีเพลงนะ น้ำตาอีฮวก เปิ้นว่ามีประมาณ 30 อย่างนี่นะ หื้อตานสาย ตานแตนตัวเฮเด้อ นะ โดยที่ว่าใส่ยอดปัจจัยอย่างละบาท อย่างละบาท หรือว่า 2 บาท 5 บาท 10 บาท ก็แล้วแต่ ตามแต่ตั้งใจ บาปกรรมที่ทำก็จะหมดหายไปเด้อ อันนี้ก็แต้พองหลิ้นพองในโลงเด้อ นะ เปิ้นก็เป็นกุศโลบายเนาะ ที่ว่าเปิ้นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเด้กะ แต่ว่า เป็นเหตุเป็นหอนนั่นเป็นหยังก็แหะเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์บุญสืบ เตชะวงศ์ อันนี้อาจารย์เสี่ยวตุลุงนะ เปิ้นพิมพ์หื้อตุลุงนะ ต้องขอขอบคุณเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เดี๋ยวก่อนเนอะ ตุลุงก็ว่าจะประกาศประชาสัมพันธ์น่ะนะ ประกาศประชาสัมพันธ์ เพราะว่าตอนช่วงแลงนี่มันเวลามันหนักเหมือนเจ้า เจ้านี่มัน 2 ชั่วโมงเต็มๆ น่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวตุลุงก็จะได้ย่างพัก ฟังข่าวกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็มาฟังสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยนะ มีประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะ โยมนะ ความจริงนี่เฮาจะว่าไปตอนแลงก็ได้ ตอนพุกเจ้า เออ พุกเจ้าลุงได้เข้าแล้ว อาจารย์พระครูอภิวัฒน์เนี่ยเข้านะปู้นนะ ก็ขอประกาศนะ ส่งเอิ้นไปตังปู้นนะ นะ ตังเวียงป่าเป้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นได้ฟังกันอยู่นะ เวียงป่าเป้านี่ก็ กำหนดการที่ว่าเฮาจะได้ ตานนะ วันที่ 11 เนี่ย มกรานะ เปิ้นจะมีการสืบชะตา สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระสงฆ์ 30 รูป เปิ้นก็จะสวดอบรมสมโภชจ้อฟ้าใบระกา ถวายศาลาพระศรีสองเมืองนะ เวลา 9 โมง 39 เนอะ เปิ้นก็จะมี ไหว้พระสมาทานเบญจศีล บายศรีสู่ขวัญ ฮ้องขวัญปัดเคราะห์ลอน้ำหมดอะนะ ของโยมเจ้าภาพคือ คุณแม่กันดา ศรีเนตร พร้อมกับครอบครัวเนอะ นะ แล้วก็เวลา 10 โมง 9 นาทีก็เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงเนอะ แบบนั้นนะ สืบหมดอะ นี่ก็เจ้าภาพ แม่หลวงเข้ามาก็สืบหมดอะเนอะ นะ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สมโภชจ้อฟ้าใบระกา เวลา 11 โมงเนี่ยก็ ธรรมดาเปิ้นจะยกจ้อฟ้า แต่ว่าเปิ้นยกแล้วเปิ้นจะตานได้นะเนี่ย หมายความว่าหื้อสล่าเปิ้นทำเลย แล้วก็เตนั่งร้านเลย เจ้าภาพเปิ้นตึงว่าหยัง เปิ้นอู้กันแล้วนะ อาจารย์พระครูว่านะ ตุลุงก็ไม่ได้ประสานงาน ไม่ได้ประสานงานก็ แล้วก็ยกจ้อฟ้าขึ้นประดิษฐานที่วัด ที่ศาลาพระศรีสองเมือง นี่ก็เป็นเสร็จพิธีนะ 11 โมงก็ถวายเพลน่ะนะ ใผจะไปถวายภัตตาหารเพลก็ไปเนอะ 11 นะ 11 กุมภา 11 นั่นนี่กะ 11 มกรานี่กะเนาะ มกวันที่ วันที่ 10 เนี่ย ตุลุงก็ไปนอนแล้วกะ เฮ้อ กันไป มานอนกับไผ บอกเจ้าภาพก่อนเนอะ อันได้ชื่อเจ้าภาพก่อนเนอะ ลงเนอะ เจ้าภาพจ้อฟ้าป้านลมเน้นก็ ศาลาพระศรีสองเมืองก็มีอยู่หลายเจ้าภาพนะ แต่ละเจ้าภาพเก๊าก็คือ หนึ่ง คุณแม่กันดา ศรีเนตร พร้อมลูกหลาน อันนี้ก็เปิ้นรวมบริจาคปัจจัยเป็นเก้าเป็นกั้นนะ เป็นประธานก็ 60,000 บาทเนาะ หลวงเอ้ย แล้วก็ สอง แม่ศรีไล ขัตติยราช อันนี้บ้านป่างิ้ว เวียงป่าเป้า 20,000 บาทนี่ แล้วก็ สาม ป้อมานิต แม่ศรีพัน จิตตาดู บ้านยางครามเนอะ อำเภอดอยหล่อเนี่ยนะ ก็ 20,000 บาทนะ แล้วก็ สี่ แม่กองคำ ทองคำ พร้อมลูกหลานเนอะ บ้านสันสลี พี่น้องเวียงป่าเป้ามานะ ลงเนอะ วันนั้นนะ 20,000 บาทดู แล้วก็พร้อมกับญาติโยมทั้งหลายที่รวมกันเล็กๆน้อยๆ แถมพิธียกจ้อฟ้า พิธีที่จะทำบุญกับวันที่ 11 เนี่ย มกรานะ 11 มกราก็ไปกินไปตานกัน บัดนี้ยังขาดปัจจัยเป็นเงินไทยนะ ค่าจ้าง ค่าสล่า ค่าติดตั้งหยังหลายอย่าง แถม 150,000 นะ 155,000 นะ ก็คืออันปิดบัญชีวันที่ 11 เนี่ยนะ ลงเนอะ ช่วยกันคนละบาท 2 บาท เอามันอัน 150,000 นี่มันแล้วไว้เนาะ วันที่ 11 มกรานี่ก็คือมันแล้วไว้นะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม แล้วก็ทำงานนะเนาะ ส่งกระแสเสียงไปตางเวียงป่าเป้า ก็คือว่าวัดดอนจันทน์ วัดดอนจันทน์ ตำบลเวียงกาหลง เวียงป่าเป้านะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปลัดณัฐพงษ์ พร้อมด้วยคณะศรัทธา เปิ้นจะมีการทำบุญ เปิ้นจะมีการสวดมนต์ข้ามปี สร้างบารมีข้าม พ. ศ. 31 ธันวาเนอะ ที่วัดดอนจันทน์นะ และเปิ้นมีกิจกรรมหลายอย่างมาสวดมนต์ด้วยกันนะ แล้วก็จะนิมนต์ตุ๊เจ้าจังซอ ท่านพระครูอย่างนี้นะ พระครูสุวรรณประดิษฐ์เนี่ย จากแม่ริมนะ ไปเตสนะ ตุ๊เจ้าจังซอ เน็ตเนอะหลวงเนอะ ไปฟังกันเนอะ ที่วัด ดอนจันทน์นะ วัดป่าจันทน์ดอนจันทน์นะหลวงนะ วันที่ 31 เนอะ แล้วก็สวดมนต์ข้ามปีแถมตีหนึ่งก็ที่วัด ที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนี ซบเติน สถาบัน อุทยานธรรมมุนีนี่เปิ้นอยู่ปูนเนอะ ที่ลำปางปูนนะ อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโญนะ แล้วก็เฮาก็จะไปสวดมนต์กันปูนแถม แต่ก่อนจะไปสวดมนต์ปูนก็มาปะกันที่ซบเตินก่อน สถาบันธรรมาภิวัฒน์ ที่ท่านพระอาจารย์ ท่านอาจารย์สาธิตนะ ธีรปัญโญนะ เปิ้นจะตั้งอาคารที่พักของสามเณรโดยเนาะ เนี่ยนะ แล้วก็เอิ้นไปตางที่เปิ้นได้ยินอยู่ฮะ เสาหินนี่นะ เสาหินสีบัวบานนี่คือในคืนสุดท้ายเนอะ เปิ้นเข้าโสสานกรรมนะ ตางตุ๊ลุงสงฆ์เขาเนี่ย พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสีบัวบาน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนอะ เปิ้นเข้ามาตั้งแต่วันที่ 21 อะ ถึงวันที่ 26 พุกวันติดเปิ้นจะออกกรรมแล้วเนอะ จะมีการตานสายตานแตนตักบาตรกันเนี่ย ก็เปิ้นสร้างสาธารณประโยชน์ จะตานเมน ตานเซน ตานสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายอะนะ ก็ไปกินไปตานกัน แล้วก็ไผอยู่ยาน เปิ้นฮู้แหละเนาะ ได้ยินนะเนาะ วันพุกนี่ก็เปิ้นจะเขินศพของโยมปอของตุ๊ปี้ ท่านพระอธิการพงศกรกัลยาณธรรมโม นะ เปิ้นตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดทุ่งป่าเกร็ดนะ คืนนี้คืนสุดท้าย พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นไปติด กาตุ๊ลุงได้มาแตนเปิ้นเนี่ยนะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ล้ำเวลาไปแล้วกะ ตุ๊ลุงยอบยั้งก่อนเนอะ เดี๋ยวเข้าข่าวก่อนเนาะ เข้าข่าวก่อนก็เดี๋ยวก็มาฟังกันแถมเนาะ รอบสองนั่นก็ประมาณเวลาทุ่มกึ่งเป็นต้นไปเนอ ะ ทุ่มกึ่งเป็นต้นไป ขออนุโมทนาเนอะ เดี๋ยวปะกันได้ใหม่ เจริญปอ